Soi anat a l'escòla jusc'al certificat e apèi ai fach paisan. E sus la bòria dels parents? Oui. E nos podètz dire un pauc cossí èra la bòria, de qué fasiá lo revengut de la bòria? Bof, ne sai pas, èra a l'epòca. E vos, de qu'avètz fach, coma, de qu'avètz fach venir aquí dessús? De vianda, qu'es tot. E cossí èra, èra bèla, quant fasiá d'ectaras aquela bòria? Una vintena. Bon, e fasiatz venir de vianda, de vedèl? De vedèl e de pòrc. Per vendre? Oui. Quant n'aviatz de vedèl a pus près, o? Una vintena. I aviá una vintena d'ectaras, una vintena de vacas. Ah, aquò èra lo calcul que caliá far. Voilà. E fasiatz vedelar? Oui. E aviatz, cossí se passava per far? Mossí, mossí, de còps caliá lo veterinari, de còps non. Aquò dependiá. E aviatz un brau? N'ai agut. Avèm fach l'inseminacion, avèm fach de tot. E la raça de las vacas? Limosina. Ah, limosina. E aviatz tanben de pòrcs, n'aviatz un tropèl? 360. Mès èra dins una porcariá o èra? Oui, oui, oui. Aquò èra, e ont anava aquel pòrc, ont partiá? La Cauna. Fasiatz lo cambajon, val, oui, fasiatz lo cambajon e la salsissa. Oui, oui. E aviatz de mauras per far nàisser? Non, non, non. Cossí se passava alèra? Los me menavan a 25 quilòs e los tornavan prene a 100 quilòs. E ambe de qué los engraissavas? De granulat. E lo fasiatz venir aquò sus la bòria o lo crompavas? Ah, lo crompàvem. Aquò èra un contracte? Oui, oui. Ah. E los pòrcs sortissián? Pas ges. Pas ges. E aviatz quicòm mai? Aviatz de fedas? Pas, non, pas. Non pas. E del temps dels parents? Avián pas que de vacas e quatre mauras. E cap de feda tanpauc? Non, non. E aviatz una vinha sus la bòria? Un còp èra, oui. De qual es, alèra, cossí se passava? Ont èra aquela vinha? Per, cossí dirai, per Rasac, que s'apelava. Aquò, ont se trapa aquò? Sur la rota a Combret. D'acòrd. E cossí avètz aprés a parlar occitan? Cossí avètz aprés a parlar, enfin, cossí avètz, E ben, amb los parents. Parlavan coma aquò. E soi lo sol de la familha a lo parlar, los autres lo parlan pas. Aviatz de fraires e de sòrres? Oui. Quant n'aviatz per, E ben, èrem sèt de familha. Sètz l'ainat o lo pus jove? Lo cadet. Sètz lo cadet. Ouais. E per de qué los autres l'aprenguèron pas? Aquò, èra pus pichon? Non, l'ainat lo compreniá tot suite e los autres, los an parlat francés tot lo temps. E vos, aquò vos interessava de l'ausir, Bon, me fasiá parelh. Ah bon? E quand sètz anat a l'escòla, parlàvetz lo francés o? Oui. I aviá de monde que parlava patoès? Non, non, non. Aquò èra, sètz estat tròp jove. Oui, l'instituteur nos auriá tustat dessús. L'avètz entendut dire que se fasiá aquò, un còp èra? Oui. Aicí? Aicí, je sais pas, non, mais... E ont sètz anat a l'escòla? A Teulèida. E quand, èra luènh de l'ostal o? Dos quilomètres. E dintràvetz a miègjorn per manjar o pas? Non, non, non. Alèra, cossí se passava? Nos podètz explicar un pauc la jornada a l'escòla? Lo matin? Lo matin començàvem a Angan, e fasiam veire las mans aquí. E apèi, bon, la recreacion, e a miègjorn anàvem manjar a cò de Camila, e lo ser tornàvem partir. Qual es Camila? E lo bistrò que i aviá a Teulèida. E aquò fa que los parents pagavan una pension? Non, prenián lo marmiton. Non, mas qu'aviá, oui, pas una pension, pus lèu, oui. Si que non, i aviá lo marmiton? E ben, lo que manjava a l'escòla. Ah, per çò que n'i aviá que venián pas manjar a Camila. Ah. Èretz nombroses del vilatge de Lonac a i anar? Èrem cinc o sièis, suivant las annadas. A partir ensemble. E traversut per anar de Lonac a Teulèida o aquò's planièr? Bò, aquò penja mossí, mès pas gaire. E quand i aviá de nèu, i anàvetz tanben? A pè, oui. Sabiam córrer. E preniatz un can o non? I anàvetz tot sol, tot sol, o? Tot sol. Non? Per çò que n'i a que nos an racontat que prenián un can, que lo can tornava dintrar tot sol a l'ostal. Oui, pas nautres, non. E lo mèstre parlava, parlava pas patoès? Non. Voliá pas que parlèssetz patoès a l'escòla tanpauc? Ah, non, non. Aquò èra un mèstre o una mèstra? E ben, los dos. Avèm començat amb la mestressa, finiguèrem amb lo mèstre. E èra agradiu, èra sevèr? Eh, mossí. De qué i aviá coma punicion? Te gardava lo ser. Demorava de còp una ora. E de qué fasiás pendent aquela ora? E ben, ce que te donava a far. Èra lo coble? Oui, oui, qu'èra lo coble. Fa que demorava dins l'escòla? Oui. Ah. E avián de dròlles a l'escòla amb vos, los mèstres? E ben, oui, n'i aviá un, amb nautres. Los autres dos èran plan pus vièlhs e èran partits. E avètz un bon sovenir de l'escòla? Entre los dos. Per de qué, de qué vos agradava lo mens? Los estudis. Èrem pas fòrts per estudiar. E es que a la recreacion, i aviá de jòcs que se fasián? Oui. E per exemple? Of. A las bilhas? Las bilhas, i aviá mos e tot, mès bon, de còp anàvem a la vinha, fòire la vinha. Del temps de la recreacion? Eh oui. Per çò que la vinha èra... Èra del mèstre, la li caliá. Ah bon? La caliá fòire? Eh oui. Podar? Pas podar, non, que sabiá pas far. E après, magencar, fasiatz lo magencar? Non. Non, non, aquò zo fasiá tot sol, el. E èra a costat de l'escòla? Oui. Ah bon? A costat de la cort de recreacion. E aquò èra mesclat? I aviá de dròlles, i aviá de femnas e de filhas? Oui, las filhas en bas dins la cort e los dròlles en naut. Aquò fa que vos podiatz pas... Ah non, qu'es pas coma ara. E aquò èra una escòla publica quand même? Oui, oui. Bon. E alèra, aicí sèm sul Segalar. De qué es per vos lo Segalar? Una tèrra paura, coma los tipes. N'i a pas cap de riches dins lo Segalar. E per de qué disètz aquò? Perque sèm estats totjorn paures tota nòstra vida e lo serem tot lo temps. Mas aquò a cambiat un pauc, non? Non, non. Non? Non, non, non.